Yo. Yo. Lako dite. Ema lau mai Yayasan Masjid Nusantara, laun Jakarta, ce'e NTT, lako liba de dite. Dong tae dami, ata lamin beo Kalo ho'o agu sanggen umat. Koso lami lo'o, pentar lami rabu, boto rapet agu mena one ite. Sa. Tesuan. Yo. Goko tai dite ga. Yo. Jadi ya, curu lami ite. Mani tema tombo mun bonte. Curu ite lami. Kepok manuk. Mik. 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 Pakai bahasa Indonesia aja. Bisa. Ya. Kami ucapkan terima kasih atas hadiah dari warga di sini. Mudah-mudahan menjadi lambang persahabatan dan lambang silaturahmi kami. Jadi ya, mah, atasan lami, terima kasih banyak. Bone mai di'a tiba dite, one pa'ang beo. Jadi, eme manga ca sua ata murut ata megal, wa lu'u dami anak, ise ema Masjid Nusantara. Terima kasih banyak lami ya, latang ise masjid. Yo, kaling itu te wo. Jadi ya, boto bentang agu nanang lise ata pa'ang be le, bone mai, pa'ang olo, lo be musi, le beo Kalo, ya lu'u dite. Ai, kudu denge lami wa taya, tana pabata, batu palau. Neka bentang, ai ho ata mai ho, ata mai ba di'a latang te ite ce beo Kalo. Ya, itu. Pas lulus. Langsung lah kok. Masih. Ya, baik, silakan dari yang mengalungi Lakok, kepada Bapak Ibu PT Panca dan